Ttan iɛerrimen n tazga-ad, s lawan akka ɣ luqt-ad lli ɣ ar ittiggut gis lintaj n uknari. Nekni lxira, ar ten-ntekkis, ar ten-ntawi, ar ten-nzzenza, ar tasen nenker bekri, qbel ur ta telli tafukt, ar ten-ntekkis, amar isennan, amar ḍḍarura, ar ten-ntawi, ar ten-nzzenza, ar ten-ntawi, ar ten-nzzenza i id bu ṭṭumubilat, ula id bu picur, id bu lkamyun, wanna iran kra, wanna t-iran. Ɣumni d yaḍnin, ntafat uktan lwaḥadat ṣṣinaɛiya lli itexdamn ɣ uknari, lli ar ssufuɣn s tmizar n berra, s lawan akka s tmizar n Urupa d Kanada. Lwaḥda-ad ar testeqbal, ar texdam i lɛadad muhim n temɣarin n lmenṭaqa, lli ur illin kra n luzinat yaḍn, zund is illa ɣid nisba muhima n temɣarin ad texdam s yat tamaniga munasib. وكذلك iɛerrimen, ccabab, hadak, uggar n 31 tmɣart تقريبا ɣid, llan d 15 ccab. Xedmeɣ ɣ luzin-ad n uknari, zeɛma nefreḥ sers, فعلا nefreḥ sers mezyan. Xedment gis msakin nnas, gan ḍḍuɛafa, illa ma yeṭṭafen tarwa, illa smmit-u. Aknari neɣd lhendiya tga yat lfakit lli iṭṭafn yat lfayda tiggutn i ddat n bnadm, lli ɣir ula imuḍan n ssukkar, d ar sxdamn zzit-ns ɣ tukta n lmawad n ttejmil.